大概有，但是 ini ku kla kiya. Klaun mu yaku, 就是師範學校那邊，kingal ga, kika wada buun ka hnu, musa ngangut, musa ngangut, musa bengju, kika ngangut ksun Truku, musa ngangut ni buun ka hnu da, buun baraw da, sapah baraw da, kika wada buun hiya, wada mhuqil, kika klaun mu balay. Aji niqan msunu hini ga? Ungat, aji ku rmngaw suni ga, 土石流是嗎？Ungat ka 土石流. Mrhhur btunux, 剛才不是講過了，aji ku rmngaw suni ga. Gu msa, ungat ka hnu tuhuy qsiya. 所謂 manu sun ka 土石流, saw tuhuy qsiya ka. 對啊。 Dxgal btunux ni dxgal, 對不對？Ungat, inu quyux? Yasa runug nak, aji qmuyux, runug nak ni babaw btunux kana, kru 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 嘛。 Yahan o, qbhangan mu o, yaa bi 20 sngari hngkawas o, aji aji, 40 sngari hngkawas o, endaan rngsux Karingku ni, endaan rngsux. Kiya do o, quri alang ta nii qbhangan su hug, siida niqan mnda saw niqan mqraqil balay? Rngsux tuhuy ka bowhug paru ksun na? Bgihur paru ksun na. Bukuy ki da, bukuy ki da, bukuy. Bukuy ka niqan. Sbiyaw ni yayung nii ga, ungat yayung. Bilaq bi. Qhuni, sipaw qhuni ni sipaw qhuni mtdukug, ini qtai yayung. Klaun su imi? 他沒有看到那個，對呀，就被樹擋到。 對呀，對呀，ungat yayung. 樹木很茂密啊。 以前 ayug 是有。 啊，茂密到什麼程度？你是從這個岸到這個岸，高大，而且可以遮陰啊，可以遮到太陽，太陽照射不到這個溪底。 Kika kari na nii. 那麼，rmngaw ku sayang duri ha, siida 是這樣。那麼，hmuya ni sayang do maa yayung paru ni 延伸到 uxay kari su spat, tru giyi 啊，土石流啊。 Kika niqan ka yayung paru nii da. Ni tgdha, Nihung miyah hini hiya, aji musa kmrut ka qhuni, 檜木啊，wada krtun qhuni do, 西部嘛。 Inu binaw, 阿里山啦，再來是霧社，yama nii o kana 檜木 saw 扁柏，malu qhuni o 外銷到日本的。 Krtun kana ni aji msburaw ka, ini sburaw ka qhuni han. Msburaw ka pusu na do, miyah ka bgihur do, panun qsiya da. Panun qsiya 越來越大，所以 你知道那個意思嗎？ 這樣的原因呢。 他們把那個樹 砍掉之後，不是留了那個頭嗎？ 樹根嗎？木頭沒那麼快爛了。 下大雨的時候，就把那個連根拔起，落到溪底。 Ungat da, kika hnu da, maa paru ka qsiya. Yasa ka qsiya, yasa dxgal nii hiya. Hmuya ni ini qluli, 就是因為 qhuni 涵養水源嘛。 Aji kiya, 把持這個是 dxgal nii. Wada su paqun ka qhuni nii do, ungat ka pusu na do, manu ka qrapun na ka dxgal da? 沒有啊，qixan do miyah da. Kika yayung 是這樣子引起的。 他在解說生態的重要性。 就是水土保持的問題啦。 對，但是 rmngaw su suni, ma niqan yayung o 是什麼，所以我就 rmngaw ku cikuh suni, 是這樣來的。Duwa su srnu cicih hug? Matas su ptasan tgska ga. Hlun ta kari kmukan hini o, kari klwaan hini o 國中。 Paah su matas tgska ni bitaq ptasan pnegalang tgbaraw Kalingku 農校。Ida bitaq wada su ukiru quri qpahan klwaan o, muda ni musa su qmpah qpahan klwaan. Nii ga tmbuk balay lnglungan su manu, duwa su srnu hini hug? Ga su klaun qmbahang kari mu? Rngaw ku kari klwaan, 從你讀到國中，一直到高中，直到你考到公職，這個期間最能夠觸動到你的心裡的事情 是什麼？Duwa su srnu cicih kari Truku? Duwa, duwa. Paah ku yaka babaw matas cska ptasan, 也是初農的時候啊，三年級，也是 ini ku ataru sking. 我就 msangay ku kingal hngkawas. Psramal ku ka matas ni, asi ku musa sking duri do musa duri hiya. 這個 siida ni ga kingal hngkawas ga, risaw ku hari do. Ini ku sangay. Musa ku inu? Mprngaw ku kingal. Mapa ku 炸藥 ku 彈藥, TNT. Paah Dowmung bitaq 奇萊。 從銅門到 OK, OK. Paah 奇萊, 奇萊 sayang ga. Dgiyaq. Musa ku hmuya? Dgiyaq. Musa ku hmuya kla su? Musa nami mruq ka, tuhuy ku rudan. Drudan. Mapa nami yaka TNT 炸藥 ga ni 雷管。Musa ni musa nami yaka, 那個不是, uxay ku risaw, laqi o, 初三嘛。Musa ku ni, mapa nami o, mkdha jiyax. Paah nami mksa hini, mksa Dowmung hini 到瀧澗。Takimi, Takimi sun sbiyaw yaka kari na 瀧澗。Paah hiya duri, 瀧澗。 Kari Truku ga? Takimi, Takimi, 用日語的 Takimi. 好，好，好，日語。 Paah hiya duri ni, taqi nami hiya ni, musa nami 奇萊 do, kingal jiyax duri. Dhuq nami 奇萊。有一個天長山山脈 ngahan na ga. 天長山山脈，奇萊山有一個叫天長山脈。Daan nami ki ga ini hmut muda. 懸崖, dowras paru, bilaq bi ka daan seejiq. Ini nami uda jiyan, mngungu. Mgrbu ini qtai ga mksa. 要橫過那個 yama ki ga. Maka jiyan do qmita nami do, tayal smisu ga ni, msa ga, 這樣，就是路 nak seejiq ka hnu 看得到。Da ni, 所以 mgrbu, mgjiyan ga ini nami pksai. Mngungu ka rudan uri da. Asi ka mgrbu balay ini qtai na. Dmuuy ta yaka hnu, manu da ka harung nga. Mksa da, mksa nami, staril nami sipaw da. 這個是一個, kingal kiya. Tgdha na, tuhuy ku tama nii. Ida hnu, tama nii, Ubus tama na. Hmuya? Yasa ini ku hari kla mapa, sbiyaw o mapa nami sibus o, saun hmadut taka 新城糖廠。Tuhuy ku ni, tuhuy ku tama nii, swayi tama na. 這個很清楚, mtaqi ku Pnaqan Tuhung uri. 因為 qaya manu, hmilaw manu? Lubuy bowci. Manu lubuy bowci ga? 麻袋。不對, lubuy bowci. 麻袋。沒有, ungat qabang ni lubuy bowci. 很冷呢, mskuy balay o, mkla su. Kikingal ndaan mu. Msangay ki da. Ata maka kingal. 橫貫公路。橫貫公路 ni sayang ga, yaka daan sayang ga. Siida o, hay niqan ipaw, ipaw o, 拓寬那個公路嘛。Hiya 炸 yaka btunux ga. Yami do mapa qngqaya na ni, saan nami hmadut Tbitu. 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 Kari sun Tbitu ka kari Truku sbiyaw. Saan nami smalu sapah. Sapah kiya asi ka djima. Ni manu da ki, yaka, manu da ki, musa ta mangal da ka bhngil do bungun, yahun dha mniq ga, yahun dha mniq ga. 因為 ida gisu pspruq kana ka nii do yaka ipaw, ipaw sun na ya. 一天 maha nami djima yama. Gaing o. Laqi ku siida. Knkingal hiyi o, nii qnthran djima. Nii qnthran djima. Knkingal hiyi bi 12, 12 ini mu tklai yasa laqi ka yaku. Thiyaq hari o, nasi ka muda ta hakaw, ida ka hakaw Nihung, waya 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 msa ga. Baraw hiya. Saw wada ka ndhiya o, wada, wada bi kana. Nuwa bi yaku nanak, ini ku tkla desu. Ini ku tkla do ana mu asi brbili o, 沒有辦法。 Huya ta ksun da msa ku. 為了, yasa yaku uri o, iyux saw kan hapuy sadu ga, 那不容易呢。Ga, hay niqan ka djima, hay ta msa mkuy hnu na. Psaan mu ska hi ka qaqay mu da. Psaun mu ska hi ka qaqay, aji niqan brax ta da. Gru, psaun mu da rung. 走啦, wada ku da. Wada ku da. Msa ku da. Mita hidaw ka hnu mu da, hiyi mu da. Ini tduwa msa da. Manu, dowras. Wada, wada, wada. 還好。Tmabuy tuma da dhuq tuma gaing. Nasi ku musa ga, ungat sraw ki ga, aji su ku qtaun sayang da. 這個印象特別深刻。如果沒有那個中間 hiya, hay niqan brbil ta djima o, ini da tklai hiya, mlawa ka dhiya da, ukah, tuma gaing o, wada ka djima dha da, 一放的話 wada tuma gaing o. Nasi ku wada tgrahuq hi ka ini pqaya sraw ga, 一個九芎啊。那根本如果走的話, nasi wada da ga, 我粉身碎骨。 這個特別有印象。Yahan ku dha mangal da, 因為這個 maa bsiyaq siida o steetu ni, yahan mangal ni, yahan dha 撥開那個 djima, 唰, wada da. 這個上頭，msangay ku siida ga, kingal hngkawas nii ga. Ni hiya do musa ku siking da hiya. Kiya do rmngaw ku endaan mu saw mqraqil da. Quri sraw kika Hmtur qaqay. Hmtur da. Hmtur djima. Hmtur djima. 不是 hmtur knan, hmtur djima. Hmtur djima do. Nii ka pusu na, hay bnkiyan na? Iq. Hay msa hi ka ni, hay mrawah ka nii ga? Msa hi ka qaqay ta haya. Ksun ta brbil da ga, aji wada da? 還好 pqaya djima. Musa pqaya djima ni, pqaya djima do, kika yahan dha brbil paah truma. Maa abunay. 對啊。Wa, msa ku da, yahan ku dha mangal da ni, wah. Nuxay bi sraw ki ga hnu. 對。Nasi ungat sraw nii o, naa ku ungat da. Ah, kiya. 這個 kingal，就是 yaka msangay ku siida ga, hi do musa ku siking do, atar ku da. Niqan seuxal do, yami seuxal hiya o, musa nami matas ga, asi ka musa siking o, kika musa ta 初農。 還 ini ta usa 初農 na, mha ta matas hi kingal hngkawas duri. Saun ta, manu da, pkrug yaka smluhay ka 一般 quri saw Teywan 的6年級的功課。 要多一年。Mnhdu hi do, kiya seegan ta na musa hnu da. Yaka 大概是 tru，花中、花工、花農，tru ni. Yaku balay bi, yaka 分數 mu ga, balay bi 應該是花工啦。 Ungat, kmrwa Sbnawan, ini ku skuxul Sbnawan, ku 花農 da. 那期間那花農 hiya, yasa yami ga, nasi ungat 公費生啊，kana nami dhuq matas, 不可能的。就是因為 niqan 公費生，asi ta ka 住校，ini ta iyah sapah. 沒有，都在住校。那麼住校大概3年，寒暑假 msangay ga, ida ku miyah qmpah. Ida ku miyah qmpah, ini ku bi sangay. 那 ima ka stmaun su da? 你講。Bubu mu wada sjiqun uri. Wada sjiqun inu? Nii, musa daya nii. 有個叫 manu bi, Smudan. 在這裡，nii, nii, muda hini seuxal ga. 這邊叫，有個叫 Smudan. Alang hi. 這邊 nniqan sbiyaw, nniqan rudan sbiyaw. Ah, Smudan ksun hini. 對，Icih Ulay ni Lowking Labi. Ah, Icih Ulay. Icih Ulay, Lowking Labi. Lowking Labi. 對，然後 manu kika, manu msa ku ni, yaku nak do, asi ku ka 靠我自己啊。Ni ana su asi stama seejiq ga, seejiq 也不會幫助你啊。O, aji kiya? 所以 miyah ku 寒暑假 o, miyah ku qmpah. Hyaun mu, mkla su? Duma o smsadu ku，我沒有車費啊。Ini ku na biqi ka qbsuran mu, hbaraw laqi na uri ya. Smku ku 車費，要上第下學期啊，musa ku gako da ga, ida ku miyah 這樣子。Qulung saw 寒暑假 o, ini ku bi sangay，一定要去工作，miyah ku sapah hini. 那麼我想，到了 dhuq yaka tgdha hngkawas，高二，